ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཐོབ་བྱ་བླ་ན་མེད་པ་རྣམ་གྲོལ་གཏན་དུ་བདེ་བ་རྒྱལ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་སྙམ་པའི་ཐོག་མར་ཀུན་སློང་བསམ་པ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། ག་ཟུག་མདང་གོ་མ་ང་དང་ཡི་ཐུན་དྲུག་བླ་མའི་རྣལ་འབྱོར་རི་ནང་ནས། སྐྱབས་འགྲོ་ནང་སེམས་བསྐྱེད། སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཐོག་པའི་ཁ་ནས་དམིགས་བསལ་བཅོས་ཏེ་ང་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པའི་གནས་སྐབས་ནས་ནོག། དེ་བས་ན་ནི་སྨོན་པ་སེམས་བསྐྱེད་ནང་འཇུག་པ་སེམས་བསྐྱེད་གཉིས་ཀྱི་ནང་ནས་འཇུག་སྡོམ་མི་གནས་སྐབས་ནས་ཡིན་པའི་ཧ་ར་ལེ། གསུམ་པ་དེ་ནང་ནས་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཙོགས་པོ་ང་དང་མདང་ཡི་ཁ་ཐོག་ག་བླ་མ་རྒྱལ་བ་སྲས་བཅས་རྣམས་བདག་ལ་དགོངས་པར་མཛད་དུ་གསོལ་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ཙོགས་ལ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པའོ་གོ་མ་ང་དང་ལེན་ཚེ་ཡུལ་ཙོགས་པོ་བླ་མ་རྒྱལ་བ་སྲས་བཅས་སི་སྐུ་མདུན་ནས་ལེན་ན་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ང་དང་སོ་ཐར་སྡོམ་པ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་མཁན་པོ་ནང་སློབ་དཔོན་དགེ་འདུན་གྲངས་ཚང་མ་ཚང་མཁན་ནི་མདུན་ནས་ལེན་ན་ནོག་ཧ། ཡང་ང་དང་ཡི་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་བླ་མ་དཀྱིལ་འཁོར་ལྷ་ཚོགས་རྣམས་བདག་ལ་དགོངས་པར་མཛད་དུ་གསོལ། བདག་མིང་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའ་ཞེས་བགྱི་བའི་དུས་འདི་ནས་ནི་བཟུང་ནས་སུ་ཟེར་ཏེ། ཨོ་དེ་ཁ་ནས་དེ་ནས་ང་དང་བླ་མ་དཀྱིལ་འཁོར་ལྷ་ཚོགས་ཀྱི་མདུན་ནས་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ལེན་ན་ཀྱག། གསུངས་པ་ས་ནས་ད་བདག་སེམས་ཡིད་དུ་སྤེལ་ན་ང་དང་སྡོམ་པ་བླང་སའི་ཡུལ་ཀའོ་ང་དང་བླ་མ་རྒྱལ་བ་སྲས་བཅས་སྐུ་མདུན་ནས་ལེན་དགོས་ས་ཀྱག། ཡང་སྡོམ་པ་ལེན་ཏེ་དེ་ནས་ང་དང་སྐྱབས་བཅོལ་དགོས་ས་ནོག་ཧ། གསུངས་པ་ས་ནས་ད་ཡིན་ན་ང་དང་སྐྱབས་ཡུལ་ཚོགས་ཞིང་གསལ་འདེབས་ཞུ་ནོག་ཏུ་རྒྱུན་དུ་འོ་དེ་བོ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཀྱག། ང་དང་ཚོགས་ཞིང་གསལ་འདེབས་བཅོ་ཅེས་པོ་གསུངས་པ་ས་ནས་ཚོགས་ཞིང་གསལ་འདེབས་བཅོ་ཅེས་པོ་ཙམ་ཉན་མཁན་ང་དང་རྒྱ་སྐྱེད་དེ་ཚོགས་ཞིང་གསལ་འདེབས་བཅོ་ཐུབ་པའི་དེ་ཙམ་ཅིག་མ་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ནོག། དེ་ན་ཙམ་ཅིག་བཅོ་མ་ཉན་ན་དེ་ན་མ་ཉན་མེད་ནོག་ཧ། ཡིན་ན་ཉན་མཁན་པོ་ཙམ་ཉན་ནས་ང་དང་རྒྱ་ཆེན་མོ་ད་ནས་ན་མ་གྲལ་འགྲིག་པོའི་ནང་ང་གསལ་འདེབས་བཅོ་ཐུབ་པའི་དེ་བོ་མ་འགྲིག་པོ་ན་ང་ཅན་རྒྱག་ཏུ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཡིན་ཀྱག། གསུངས་པ་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཚོགས་ཞིང་གི་སྐོར་པོ་ཉུང་ངུ་ཅིག་ཞུ་ཡིན། ཚོགས་ཞིང་གསལ་འདེབས་བཅོ་ཅེས་པོ་ལ། ད་མགོ་མ་ཡི་ནང་ནས་ཚོགས་ཞིང་གི་ནང་ནས་སྐྱབས་ཀྱི་གཙོ་བོ་ཀ་བོ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་སྟོན་པ་ཐུབ་པའི་དབང་པོ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་པ་ནོག། ད་མགོ་མ་ང་དང་སྟོན་པ་ཐུབ་པའི་དབང་པོ་ཚོགས་ཞིང་གསལ་འདེབས་མ་བཅོ་སང་སྔན་ལ་དེ་བས་སྟོན་པ་ཐུབ་པའི་དབང་པོ་ག་རུ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། ག་ཟུག་གི་ཚུལ་གྱིས་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ར་ཅིག་ན་དེ་བས་ད་ན་སྟོན་པ་ཐུབ་པའི་དབང་པོ་གཙོ་བོ་བཅོས་ཏེ་ད་ན་ང་དང་བླ་མ་ཡི་དམ་སངས་རྒྱས་བྱང་སེམས་དཔའ་བོ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ཚང་མ་གསལ་འདེབས་བཅོ་དགོས་པ་སང་། ད་མགོ་མ་ང་དང་ཡི་གསལ་འདེབས་བཅོ་ཅེས་ཅན་ནི་གཞི་ཙོགས་པོ་ཁོ་རང་པོ་ང་དང་བསམ་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། གཞི་ག་ཟུག་ག་བསམ་པ་བཏང་ཅེས་ནོག་ཟེར་ན་རང་གི་མདུན་ནས་ནམ་མཁའི་ནང་ང་སེང་གེ་ཆེན་མོ་བརྒྱད་དེ་བཏེགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་རིན་པོ་ཆེའི་ཁྲི། རིན་པོ་ཆེའི་ཁྲི་ཁེ་ད་མ་རི་རྒྱ་ཆེན་མོའི་ནང་ང་མ་མཐོན་པོའི་ནང་ང་ཅི་ཡ་བརྗོད་ན་ཁ་དོ་རིན་པོ་ཆེའི་ཁྲི་མཐོན་པོ་ནང་རྒྱ་ཆེན་མོའི་ནང་ང་མེད་ན། ད་ནི་དེ་རིན་པོ་ཆེའི་ཁྲི་སེང་གེ་ཆེན་མོ་བརྒྱད་དེ་བཏེགས་སུ་ཁྱེར་ནས་ཁྲི་བའི་ཁ་ཡང་ཁྲི་མ་མང་པོ་ན་ན་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ཀའོ། ང་དང་ཡི་ད་ཡི་དམ་སངས་རྒྱས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དཔའ་བོ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ཚང་མ་བཞུགས་དགོས་པ་སང་དེ་ཚང་མའི་གདན་ཙོགས་པོ་ལ་དགོས་པ་སང་ན་རྒྱ་ཆེན་མོའི་ནང་ང་དགོས་ཟེར་མ་ན་ནོག། ད་དེ་རྒྱ་ཆེན་མོའི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་བའི་ཁ་ཐོག་ག་ད་ན་དཀྱིལ་མའི་ཁ་ཁྲི་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཁྲི་བའི་སྟེང་དུ་ད་སྐྱབས་ཀྱི་གཙོ་བོ་སྟོན་པ་ཐུབ་པའི་དབང་པོ་ཡིན་ནོག། སྟོན་པ་ཐུབ་པའི་དབང་པོ་སྐུ་མདོག་ག་ཟུག་ཡོད། ཕྱག་མཚན་ག་ཟུག་ཡོད། ཆ་ལུགས་ག་ཟུག་ཡོད། དེ་བོ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཡིན་ཀྱག། ད་གསུངས་པ་ས་ནས་མགོ་མ་སྟོན་པ་ཐུབ་པའི་དབང་པོ་སེང་གེའི་ཁྲིའི་སྟེང་པའི་ཁ་རང་ངི་དེ་ནས་ཀའོ་ཁེ་སྐུ་མདོག་པོ་གསེར་བཙོ་མ་ལྟ་བུ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་ནོག། ད་སྐུ་མདོག་མ་ནི་གསེར་གསེར་མདོག་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན། གསེར་བང་ཁེ་དེ་ན་དེ་གསེར་ལགས་མོ་མ་ནི་གསེར་ལ་བཞུ་བཏུལ་ཚར་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་གསེར་ལགས་མོ་ཡོད་ད་ཙོགས་ལ་སྐུ་མདོག་གསེར་བཙོ་མ་ཙོགས་ལ་སྐུ་མདོག་པོ་དེ་ཟུག་ལགས་མོ་གསེར་གསེར་མདོག་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཅིག། ཞལ་གཅིག་ཅན་ནི་ནོག། ད་ན་ཕྱག་གཉིས་སི་ནོག། ཕྱག་གཉིས་སི་ནང་ནས་ཕྱག་གཡས་པ་བོ་ཁེ་ད་ན་ས་གནོན་ནི་ཕྱག་རྒྱ། ཡང་ན་ང་དང་ཕྱག་གཡས་པ་སྤུས་མོ་ཁ་ཐོག་ག་བོར་ར་མཛད་དེ་དེ་ནས་དེ་བའི་ཕྱག་མཛུབ་གཞུང་མའི་ཕྱག་མཛུབ་པོ་སྤུས་མོ་ཁ་མནན་ཏེ་བོར་ར་མཛད་མཁན་ནི་ཚུལ་ཡོད་མཁན་པའི་ཞལ་ཟེར་དེ་བོ་ལ་ས་གནོན་ནི་ཕྱག་རྒྱ་མཛད་དེ་ཞུ་ནོག་ཧ་ར་ལེ། ད་ན་ཕྱག་གཡོན་མའི་ནང་ང་བདུད་རྩི་གང་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི་ལྷུང་བཟེད་བསྣམས་ཏེ་ཡོད་མཁན། ད་ན་ང་ཏང་སྐུ་མཚན་བཟང་པོ་ 32 ནང་དཔེ་བྱད་བཟང་པོ་ 80 རང་བཞིན་ཅན་གྱུར་ཡོད་མཁན། འོ་དེ་བོ་ད་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སྟོན་པ་ཁོང་རང་ངི་སྐུ་མདོག་ཕྱག་མཚན་ཆ་ལུགས་འོ་དེ་བོ་ཨིན་ནོག་ཧ་ར་ལེ། ཡ་ད་དེ་ཁ་ནེ་ཅི་ཅོ་ཁ་རེ། དེ་བས་ད་ང་ཏང་ཕྱོགས་བཞི་བའི་ཁ་སེང་གེའི་ཁྲི་ད་ན་ཆུང་བཞི་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཆུང་བཞི་བས་ད་ང་ཏང་མདུན་གཡས་རྒྱབ་གཡོན་ཕན་ནོག་པ་ལེ། གསུངས་པ་ས་ནེ་ད་དེ་བས་ན་ང་དེ་སྟེང་གི་ནང་ནེ་གོ་མ་ང་ཏང་གཡས་ནེ་གཡས་སྐོར་ལ་ཁྱེར་ན་ད་ན་གཡས་ཕྱོགས་པ་ན་མགོན་པོ་བྱམས་པ་བཞུགས་ཏེ་དེ་ནོག་ཞུ་ནོག། ད་ན་དེ་བྱམས་པའི་མཐའ་སྐོར་ལའང་ད་ན་ཧ་ལས་པ་ང་ཏང་ཁྲི་ཆུང་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ཀ་བོ། དེ་ཁྲི་ཚང་མའི་ནང་ང་བྱམས་པའི་མཐའ་སྐོར་ཚང་མའི་ནང་ང་ད་ན་ང་ཏང་རྒྱ་ཆེན་སྤྱོད་པའི་རྒྱུད་དེ་བླ་མ་ཚང་མ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་བོ་བསམ་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོག་ཅིག། ད་ནི་དེ་བས་རྒྱབ་ལོགས་ཀ་ཡོད་མཁན་ནི་ཁྲི་བའི་ནང་ང་རྒྱལ་བ་རྡོ་རྗེ་འཆང་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་གཙོ་བོ། དེ་བས་ན་ད་ནི་བརྒྱུད་པའི་བླ་མ་ཚང་མ་ཉམས་ལེན་བྱིན་རླབས་ཀྱི་བརྒྱུད་པ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལ་ནམ་རྒྱུན། འོ་དེ་ཉམས་ལེན་བྱིན་རླབས་ཀྱི་བརྒྱུད་པའི་བླ་མ་ཚང་མ་བཞུགས་སུ་ཡོད་ཁན་བསམ་དགོས་ས་ནོག། ད་གཡོན་ཕྱོགས་པའི་ཁ་ད་ན་འཇམ་དཔལ་དབྱངས་གཙོ་བོ་བཞུགས་སུ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་བས་ཐ་མ་ད་ན་ཟབ་མོ་ལྟ་བའི་བརྒྱུད་པའི་བླ་མ་ཚང་མ་བཞུགས་སུ་ཡོད་དེ་ནོག་གསུང་བ་ནོག། ད་མདུན་པའི་ཁ་རང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་བཞུགས་སུ་ཡོད་དེ་ནོག། རང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་བཞུགས་ཁན་བོ་ད་ན་ཁག་ཆེ་ཤོས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་རང་ང་དབང་ལུང་ཁྲིད་མན་ངག་སལ་ཁན་ནི་བླ་མ་བོ་ཨིན་ནོག། ད་རང་གི་བླ་མའི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་བོའང་ད་ན་ཁག་མང་པོ་ཡོད་ན་མང་པོ་ཁོ་རང་གསལ་འདེབས་ཅོ་དགོས་ས་ཀྱག། དེ་བས་ནང་ད་ན་ང་ཏང་ཨེ་དེ་བླ་མ་འོ་ན་སང་ད་རུང་ང་ཏང་ད་རེས་ཞུ་ཚོགས་ཀ་རྒྱ་སྐྱེད་དེ་ཁྱེར་ན་མཐའ་སྐོར་རེ་ད་ན་བླ་མ་རང་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་བླ་མ་མང་པོ་ད་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཙམ་ཞིག་གསལ་འདེབས་ནང་དེ་བོ་ཨིན་ཅིག་སོན་ཀྱག། ཨིན་ནའང་ཁག་ཆེ་ཤོས་རང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་ཟེར་ར་ཅེ་ན་མཉམ་པོ་རང་ང་དབང་ལུང་ཁྲིད་མན་ངག་དེ་ནང་ནེ་རང་ང་བདེན་པའི་ཚེ་འདི་ནེ་ཁ་ད་ན་མ་ནེ་ང་ཏང་བླ་མ་དད་ལོག་མ་ནེ་སྐྱེ་ས་མེད་ཁན་ནི་བླ་མ་ཞིག། ཚེ་འདི་ནེ་ཁ་ད་ན་བདེན་པའི་དེ་བླ་མ་བོ་ཐོ་རེ་ཤི་ཙ་ན་སྒོམ་ན་སྒོམ་རིན་ཆོག་ཅེས་ཅན་ནི་བླ་མ་ཞིག། དེ་བླ་མ་བོའི་ཁ་ཉེ་རང་ང་བདེན་པའི་རང་ཁོ་རང་དད་པ་མ་ནེ་ཧ་ལས་པའི་དད་པ་མ་ནེ་འགྱུར་བྱ་མ་ནེ་མེད་ཁན་ནི་དད་པ། སྙིང་ནེ་དད་པ་དེ་བླ་མ་བོ་ནི་མ་ནེ་ཅི་མ་ནེ་ཅི་ཚོགས་པའི་ཚོར་ར་ན་ཚོར་ཅེས་ཞིག་ཡོད་ནའང་དེ་ཚང་མ་ཉེ་རེ་ནམ་ཆོག་ག་ནའང་བཟང་པོ་ཞིག་མ་ནེ་ངན་པ་ཞིག་གི་ཚུལ་ལ་མ་ནེ་བསམ་པ་མ་ནེ་མི་ཡོང་ཅེས། དེ་ཚོགས་ཀྱི་ད་ན་ང་ཏང་དད་པ་ནང་མཉམ་པོ་ཡིད་ཆེས་ནང་མཉམ་པོ་རགས་ཏེ་ཡོད་ཁན། ཡང་དམ་ཚིག་བརྟན་པོ་ཅན་ནི་བླ་མ་ད་དེ་ཚོགས་བླ་མ་བོ་ད་ན་བྱིན་རླབས་པའི་རང་བཞིན་ཅན་ནི་བླ་མ་རང་སེམས་རྒྱུད་ལ་བྱིན་རླབས་འཇུག་ཁན་ནི་བླ་མ་དེ་བླ་མ་བོ་ཅི་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་བཞུགས་ཁན་བོ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ། སོང་པ་ད་ཨིན་ནང་ནེ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ང་ཏང་སྐྱབས་འགྲོ་ད་རེས་ང་ཏང་གོ་མ་ང་ཏང་སྐྱབས་འགྲོ་ཉམས་ལེན་ ནང་མཉམ་པོ་ཨིན་ནང་ནེ་སེམས་བསྐྱེད་ནང་སྐྱབས་འགྲོ་གཉིས་ཀ་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ལེ། སྐྱབས་སེམས་མཉམ་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་ས་ནེ་ད་དེ་ཚོགས་ཀྱི་སྐྱབས་སེམས་མཉམ་པོ་ཡོད་ཁན་ནི་སྡོམ་པ་ལེན་ཟ་ན་ད་ནི་ང་ཏང་དེ་ན་བླ་མ་རྒྱལ་བ་སྲས་བཅས་རྣམས་བདག་ལ་དགོངས་པར་མཛད་དུ་གསོལ་གསུང་བ་མཛད་ཁན་ནི་དེ་བོའི་ སྐུ་མདུན་ནེ་ད་ནི་ང་ཏང་གསོལ་བ་བཏབ་སྟེ་སྡོམ་པ་ལེན་ཅེས་ཅན་བོ་ཨིན་ནོག། ཡང་དེ་ནེ་ད་ང་ཏང་ཚོགས་ཞིང་གསལ་འདེབས་ཅོ་ཟ་ན་དག་ས་དེ་ན་ཚོགས་ཅི་ལོ་ལེ་ང་ཏང་ཨེ་བླ་མ་ཡི་དམ་ད་ན་ཡི་དམ་ཚོགས་ཤིག་ཨིན་ན་ཡོག་གི་ཁ་ད་རེས་ང་ཏང་ཨེ་ཐུར་ཐུར་རེ་ཡོད་ཁན་ནི་གྲལ་གུན་ནི་ཁ་ཡི་དམ་ད་ན་གཡས་ གཡས་ལ་སངས་རྒྱས་1002། ད་རུང་ང་ཏང་ད་རེས་དེ་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན་ནའང་སངས་རྒྱས་1002་བཞུགས་སུ་ཡོད་ཁན་དེ་ན་ཚོགས་ཁྱེར་དེ་ན་ད་རེས་ང་ཏང་ཅི་ལོ་སངས་རྒྱས་ང་ཏང་ལྟུང་བཤགས་ཀྱི་གནས་སྐབས་ན་སངས་རྒྱས་ལ་35་ཡོང་ནོག་ལེ། འོ་དེ་ཚོགས་ཀྱི་སྟོན་པ་35། ཡ་དེ་ནེ་དེ་ན་ཚོགས་ཀྱི་དེ་ན་བདེ་གཤེགས་བརྒྱད། ཡ་དེ་ན་ཚོགས་སངས་རྒྱས་རབས་བདུན། འོ་དེ་ཚོགས་ཀྱི་དེ་ནེ་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ད་ཙམ་ཞིག་སངས་རྒྱས་ཡོད་ཁན་བོ་ཚང་མ་དེ་ནེ་དེ་ཐོག་པའི་ཁ་གསལ་འདེབས་ཅོ་ན་མི་འགྲིག་ཅིག་མེད་དེ་ནོག། ད་ཡང་ཚོགས་ཞིང་ཁ་ཅིག་གི་ནང་དེའང་ཡོང་ནོག། རྒྱབ་ཏུ་དམ་པའི་ཆོས་པོ་ཏི། དེ་ནང་ནེ་རྒྱལ་བའི་ཡུམ་ཆེན་མོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་གཙོ་བོ་ཅོས་ཏེ་དེ་ནེ་དེ་ཡོད་དེ་ནེ་དམ་པའི་ཆོས་གསལ་འདེབས་ཅོ་ཁན་ནང་ཡོང་ནོག། ད་ན་ཡང་ང་ཏང་གཡོན་ཕྱོགས་པའི་ཁ་དེ་རིང་ཞུ་ཁན་ཚོགས་ཀ་ཉེ་བའི་སྲས་ཆེན་བརྒྱད། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འཇམ་པའི་དབྱངས། ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ། ས་ཡི་སྙིང་པོ། སྒྲིབ་པ་རྣམ་པར་སེལ་བ། ནམ་མཁའི་སྙིང་པོ། བྱམས་པ། ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ལ་སོགས་པ་དེ་ཙོགས་པ་དེ་ནི་ང་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་རིགས་ཅན་ཙམ་ཞིག་ཡོད་མཁན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་རིགས་ཅན་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནའང་དེ་ཚང་མ་དེ་ག་གསལ་འདེབས་བཅོས་སུ་སྒོམ་ནང་འགྲིག་ག་ཁྱག་ཡ་ལེ། ད་དེ་ནས་ང་དང་ཨེ་མདུན་དུ་དེ་ནས་ཡི་དམ་ ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ཚོགས་ཁོ་ནང་སྒོམ་མ་ནོག། ད་དེ་ཡོག་ཡོག་མདུན་མདུན་ནས་ཡི་དམ་ད་རེ་ཡི་དམ་བི་སང་ཡོག་ཀུན་ལ་དེ་ནས་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་སྒོམ་མ་ནོག། ད་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མའི་ལྷ་ཚོགས་ཙམ་ཞིག་ཡོད་མཁན་དེ་ཚང་མ་སྒོམ་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་ཚང་མ་གསལ་འདེབས་བཅོས་ཚར་རེ་སྟིང་པོ་ན་ད་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ཡོད་ན་ད་ན་དེ་ཚང་མ་དག་ས་ང་དང་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ལྷ་ཚོགས་ཡིན་ནའང་ ད་ནི་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཐམས་ཅད་ད་ནི་དག་ས་ང་དང་སྐྱབས་ཡུལ་ཅོ་ཅེས་ཅན་ཚང་མ་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པའི་ལྷ་རྐྱང་རྐྱང་འོ་དེ་ཚུ་ག་གསལ་འདེབས་བཅོ་དགོས་ཟེར་ཀྱང་ཡ་ལེ། འོ་དུ་གསལ་འདེབས་བཅོ་ཅེ་ན་མཉམ་པོ་ད་ཅི་སོང་ཟེར་ནོག་ཞུ་ན་ང་དང་ཚོགས་ཞིང་པོ་གསལ་འདེབས་གྱུར་ཏེ་ནོག། ད་སོང་པ་ཨི་ཚོགས་ཚོགས་ཞིང་པོ་ཅབ་གསལ་འདེབས་བཅོ་ཚར་རེ་སྟིང་པོ་ན་ད་ན་ང་དང་ཡང་ད་ཅི་ལོ། ཇི་ལྟར་སྔོན་གྱི་བདེ་གཤེགས་ཀྱིས། བྱང་ཆུབ་ཐུགས་ནི་བསྐྱེད་པ་དང་། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བསླབ་པ་ལ། དེ་དག་རྣམས་ཀྱང་གནས་པ་ལྟར་ཞུས་ཏེ། དེ་བས་ན་སྔོན་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ནས་ཙམ་ཞིག་ང་དང་དང་པོ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་ཐུགས་ག་ཟུག་བསྐྱེད་དེ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་བར་དུ་བསྐལ་ཆེན་གྲངས་མེད་གསུམ་དུ་ཚོགས་ག་ཟུག་བསགས་ག་དེ་ན་ནང་བཞིན་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཚང་མ་དཔང་པོ་ཨ་བོ་ར་མཛད་དེ། དེ་ནས་བདག་ཀྱང་འགྲོ་ལ་ཕན་དོན་དུ། བྱང་ཆུབ་སེམས་ནི་བསྐྱེད་བགྱིད་ཅིང་། དེ་ནས་དེ་བས་ཐོག་པའི་ཁ་ངས་ཡང་དེ་རིང་ནས་ཕར་ལ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་དོན་དུ་སྨོན་པ་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་བསྐྱེད་དེ། དེ་བས་ཁ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བསླབ་པ་ལ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བསླབ་པར་བགྱིའོ་གསུང་བ་ཟེར་ཏེ་འཇུག་པ་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག་གཙོ་བོ་བཅོས་ཏེ་ལམ་འཇུག་པ་སེམས་བསྐྱེད་དང་དེ་ནས་ངས་དེ་བས་ཁ་ནས་ཉམས་ལེན་བཅོ་ཅེས་ཡིན་ཟེར་ཏེ་དེ་ན་ཁས་ལེན་དམ་བཅའ་བཅོས་ཏེ་ནང་འོ་ད་དེ་བས་ཁ་ནས་ང་དང་ཅི་ནོག་ལེ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་དེ་ན་ནའང་བྱང་སྡོམ་ཀའོ་ང་དང་འཇུག་པ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་སྡོམ་པའོ་ཉམས་ལེན་བཅོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ལེན་ཏེ་ནོག། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག།